Hello guys, sobse pehle Isor ke thanks dibo. Aji yate Upper Diru yate pongchi kena ase. Yate pongcha toh ama lote ami Konyak kotha ba kobo, aru baba lote toh Assamese kotha. Aru yate taijun ki kam kuri kena khaise, Isor ba ki bless koise, etu taijun ekta duita hoile bi kotha kobole ase. Etu loi kena ahi ase de, sai thakibi de. Baba aru ama, taijun husband and wife ase. Aru yate ama tu koile toh tai kote jonom paise, ki manu ase, kina thaki ase, Konyak kotha ba olop koi dibi kona koina ase, tai Konyak kotha ba kobo. First age ama ke time di ase. Nange hipak phapu ke to Konyak kau man pu ba man nang hayang poi ni chai yi e pu ching ne. Aham sa ha ngau yang e ngo pu ching ne. Aching ha meng kamau map yang kai. To ching ne. Te mana ha to me ngo pu a. Wang peng 23 ha ke meng pu ya. To pin pu ya ngai. To hu poi. Eke i nang pu to a. To ha to me ngo yang e ka o ham ani o yen mok lano ma ha o yo no o ha. Hang sin ngo pu to lan te po yang e te mana. Eke aham se ngo pu se ngo yang e aching ha aham kio. Chiche naga teman se ilak neo wow. Tahu poi Kawang mohi man pu to. Nau lan te ya yang e. Kawang mohi man phapu ching na te mana. Kau heke ham. Taku me yang e heke tak pu se tak pa yi ngai. Ngai kamang. To yup pu. To yup nang. Ako yup pa lan te i yang e. Phone ne meng yang e. Phone me ngau yang e. Ning se phot me nang pu to a. To te ha to aham pa yising. To hu poi Kawang hei tumi. Mong me, ya ha me hang ke. Ngo pu to Kawang sing nang. Ani ho heke katalan. Hoi lai ya ne, win wan te to, pe wan te. Hang yang e ya pha pe. Tai ne tam kama e, a ching mo nga yi mai. Hang hi ngo pu, te man ching pi sa me, nok me. To pha yang e. Tai ne tam kama. To a mong, yong mong me. Praise the Lord. Kawang te pha ne pha nang. Yup nang. Ang ki pu kata san, katalan. Hike pu katalan. Mong me lak ne pe kama. Ti man nok sa me. Ti man nok so me pe kama to. Aching ha mong me se. Ngau i. Hama. I kama me ha se boyang se te ye ngo pu to a. Kawang e ha to ki pu katalan. Heke ti man nok sa me. Heke pe ne tam pu.